जनपिन्त दुनुगलंनिसें थ्व सुथय् इलय् ज्वजलपा, अले जय मसीह। थीथी थासं, थीथी देशं थ्व युटुब च्यानलपाखें झीगु थःगु हे मांभासं, नेवाः भासं परमेश्वरयागु वचन न्यनेत युटुब च्यानल न्ह्यःने झायादीपिं सकसितं नं थौंयागु थ्व ज्याझ्वलय् लसकुस यानाच्वना। परमेश्वरयागु महिमा जुइमा। अले छिपिं सकसितं नं सुभाय् दु। परमप्रभु परमेश्वर न्ह्याबलें ज्या यानादीम्ह परमेश्वर खः। अय्‌जूगु निंतिं न्हियान्हिथं झीसं परमेश्वर नाप प्रार्थना यायेगु, परमेश्वरयाके बिन्ति यायेगु, परमेश्वरयागु वचन ब्वनेगु याना हे वयाच्वनागु दु। व थें तुं थौं नं जि छिकपिन्थाय् न्ह्यःने परमेश्वरयागु वचन ज्वनाः वये धुनागु दु। जितः विश्वास दु, छिकपिं सकसिनं थौं नं परमेश्वरयागु वचनपाखें आशिष कयादी। थौं जिं छिकपिन्त परमेश्वरयागु वचन, भजन संग्रह 86 अध्याययागु 5 पद ब्वना न्यंके त्यनागु दु। थन थथे च्वयातःगु दु, हे परमप्रभु, छि भिंम्ह व क्षमा बियादीम्ह खः। अले गुलिसिनं ग्वाहालिया लागि छितः इनाप याइ, इपिं सकसितं छिं सदां दया माया यानादी। आमेन। परमेश्वरयागु महिमा जुइमा। थन दाऊदयागु भजन, दाऊदं परमेश्वरयाके ग्वाहालिया निंतिं बिन्ति याःगु, प्रार्थना याःगु थ्व सफुती च्वयातःगु दु। थौं भजन संग्रह 86 अध्यायलय् झीसं बांलाक स्वल धाःसा परमेश्वरं दाऊदयागु जीवनय् गुकथं ज्या यानादिल धइगु झीसं लुमंके फु। परमेश्वरयाके दाऊदं गुकथं प्रार्थना यात, थ्व नं झीसं थन सीके फु। थौं नं झीसं परमेश्वरयाके दाऊदं थें प्रार्थना यायेमाःगु, दाऊदयागु जीवनय् थें झीगु जीवनय् नं परमेश्वरयागु आशिष कायेमाःगु मदय्‌कं हे मगाः। थौं झीथाय् वयाच्वंगु महामारी, झीत जुयाच्वंगु दुःखकष्ट, थ्व संसारय् जुयाच्वंगु दक्व दुःखकष्टपाखें छुटकाराया निंतिं सकलें मिलय् जुयाः छप्पँ छधी जुयाः परमेश्वरयाके प्रार्थना यायेमाः। परमेश्वरयागु वचनय् च्वयातःगु दु, गन निम्ह प्यम्ह जिगु नामं मुनाः छगू हे मन जुयाः प्रार्थना याइ, व थासय् छिमिगु दथुइ जि दइ, अले छिमिगु प्रार्थना जिं न्यने। परमेश्वरयागु महिमा जुइमा। थ्व सुथय्‌या इलय् झीपिं सकलें छप्पँ छधी छगू मन जुयाः परमेश्वरयात प्रार्थना यायेगु लागि झीपिं थन यूट्यूब च्यानलपाखें सकसिया निंतिं नं जि न्ह्यःने वयाच्वनागु दु। जिं थौं छिकपिन्त धयाच्वनागु खँ बांलाक ध्वाथुइकादिसँ। परमेश्वर तःधंम्ह खः। स्वर्गय् च्वनादीम्ह परमेश्वर झीपिं नाप नं दी। झीगु प्रार्थना न्यनेगु निंतिं वय्‌कःया न्हाय्‌पं, अले वय्‌कःया मिखा न्ह्याबलें चालाच्वनी। अय्‌जूगु निंतिं झीगु फुक्क खँया निंतिं वय्‌कलं मन बियादी, न्हाय्‌पं बियादी, अले झीत ग्वाहालि यानादी। दाऊदयागु जीवनय् परमेश्वरं ग्वाहालि यानादिल। दाऊदं याःगु प्रार्थनायात झीसं छकः लुमंके नु। हे परमप्रभु, जिगु प्रार्थना न्यनादिसँ, अले लिसः बियादिसँ, छाय्‌धाःसा जि चीमि व मगाः मचाःम्ह खः। जितः रक्षा यानादिसँ, छाय्‌धाःसा जि विश्वास याये बहःम्ह खः। छि जिमि परमेश्वर खः, उकिं छितः भरोसा यानाच्वनाम्ह छिकपिनि दासयात उद्धार यानादिसँ। हे परमप्रभु, जितः दया यानादिसँ, छाय्‌धाःसा जिं न्हिच्छिं हे छितः प्रार्थना यानाच्वनागु दु। थः दासयात लय्‌ताय्‌कादिसँ, छाय्‌धाःसा हे परमप्रभु, जिं थःगु मन छिपाखे हे ल्ह्वने। हे परमप्रभु, छि भिंम्ह व क्षमा बियादीम्ह खः। अले गुलिसिनं ग्वाहालिया लागि छितः इनाप याइ, इपिं सकसिनं छिं सदां दया माया यानादी। आमेन। परमेश्वरयागु महिमा जुइमा। परमेश्वरयागु वचनय् च्वयातः थें नातुं थौं झीसं परमेश्वरयाके प्रार्थना याना। दाऊदं धाल, जिगु बिन्ति न्यनादिसँ। ग्वाहालिया लागि यानागु जिगु प्रार्थना न्यनादिसँ प्रभु। दुःखया इलय् जिं छितः प्रार्थना याये प्रभु, छाय्‌धाःसा छि जितः लिसः बियादीम्ह परमेश्वर खः। हे परमप्रभु, छि सकसियां प्रभु खः। सुनां सुनां छितः प्रार्थना यानाः ग्वाहालि फ्वनी, सकसितं छिसं लिसः बियाः व ग्वाहालि यानादीम्ह परमेश्वर जूगु कारणं यानाः थ्व सुथय्‌या इलय् थ्व थीथी थासं थीथी देशं युट्युब च्यानल स्वयाच्वंपिं सकलें भाजु मय्‌जुपिं, सकलें प्रभुया जनपिन्त छि प्रभुया अनुग्रह दयेमा प्रभु। छिगु सदां दइगु दया माया जिमित ग्वाहालि यानादिसँ प्रभु। परमप्रभु परमेश्वर, छि तःधंम्ह, दक्वसिबय् बल्लाःम्ह, शक्तिं जाःम्ह परमप्रभु खः। जिपिं प्रभु थ्व संसारय् बमलाः, दाऊदं धाःथें तुं जिमिके यक्व हे म्हो जक दु प्रभु, जिमित मगाः मचाः जुयाच्वन, गुलिखय् मनूत नये नं मखनाच्वन प्रभु धकाः झीसं प्रार्थना यायेमाल। दाऊदयागु प्रार्थनायात झीसं लुमंकेबलय् झीसं नं अथे हे प्रार्थना यायेमाःगु खने दु। थ्व संसारय् यक्व हे मनूत नये मखनाच्वंगु दु। इमिगु निंतिं नं झीसं बिन्ति यानादीमाल। सके परमेश्वरं थःगु मन हिलाः इमित ग्वाहालि यानादी ला? थ्व छगू झीगु विश्वास खः। थ्व छगू झीगु परमेश्वरयाके भलसा खः। अय्‌जूगु निंतिं सकलें प्रभुया जनपिन्त हानं छकः जिं इनाप यानाच्वना। थौं भजन संग्रह 86 अध्याययागु 5 पद जिं ब्वना न्यंकागु दु। थ्व वचनयात झीसं बांलाक ध्वाथुइकेनु, थन च्वयातःगु खँयात लुमंकेनु। हे परमप्रभु, छि भिंम्ह व क्षमा बियादीम्ह खः, अले गुलिसिनं ग्वाहालिया लागि छित इनाप याइ, इपिं सकसितं छिं सदां दया माया यानादी। आमेन। परमेश्वरयागु महिमा जुइ। हनेबहःपिं दाजुकिजा ततःकेहेंपिं सकलें प्रभुया जनपिन्त जिं इनाप यानाच्वना कि झी सकलें मिलय् जुयाः परमेश्वरयाके बिन्ति यायेनु। झीगु मगाः मचाः, झीगु गरिब, झीगु अभावया निंतिं, झीगु दुःख कष्टया इलय् झीसं लुमंकीगु परमप्रभु परमेश्वर हे खः। वय्‌कःयात लुमंकल, वय्‌कःयाके प्रार्थना यात, बिन्ति यात धाःसा वय्‌कलं झीगु प्रार्थना न्यनाः, झीगु बिन्ति न्यनाः झीत ग्वाहालि अले लिसः बियादी। झीत सकलें मनूतय्‌गु उद्धार व वय्‌कलं सकसित नं नये खंक नयेगु नसा बियादी। नये मखंपिन्त, मगाः मचाःपिन्त वय्‌कलं फुक्क चिजं लुधंकादी, अले ल्वचं कयाच्वंपिन्त नं वय्‌कलं लाय्‌कादी। यक्व यक्व सुभाय् दु थौंयागु थ्व वचन न्यनादीगु लागि। थौंयात परमेश्वरयागु वचन थन हे तये। झी छत्वाःचा परमेश्वरयाके बिन्ति याये। स्वर्गय् च्वनादीम्ह परमप्रभु परमेश्वर, छिगु महिमा जुइमा। थौं सकलें मिलय् जुयाः प्रभु जिपिं छःपिनि चरणय् वयाच्वना। जिमिगु प्रार्थना बिन्ति न्यनादिसँ प्रभु। जिपिं तःधंपिं मखु, जिपिं चीमिपिं, अले जिपिं मगाः मचाःपिं, छुं मस्यूपिं मस्त खः प्रभु। जिमित आशिष बियादिसँ। जिमिगु फुक्क अधर्म पापत क्षमा यानादिसँ। जिमिसं यानागु छुं नं द्वंबिद्वं दःसा क्षमा यानादिसँ। अले थ्व देशय् जुयाच्वंगु महामारीपाखें जिमित बचय् यानादिसँ। नये मखंपिन्त नयेगु नसा बियादिसँ। मगाः मचाःपिन्त लुधंकादिसँ। हे प्रभु, छि परमप्रभु परमेश्वर, शक्तिं जाःम्ह, दक्वसिबय् तःधंम्ह परमेश्वर जूगु कारणं यानाः जिमित दय्‌कादीम्ह, थ्व संसारयात दय्‌कादीम्ह छि हे परमप्रभु जूगु कारणं यानाः जिमित आशिष बियादिसँ। यक्व यक्व सुभाय् दु प्रभु, थौंयागु थ्व वचन जिमित बियादीगु लागि। अले गुलिखय् मनूत थौं थाकुयाच्वन, समस्याय् लानाच्वन, वय्‌कःपिन्त आशिष बियादिसँ। थ्व फुक्कं बिन्ति प्रार्थना येशू प्रभुया नामय् छायाच्वना। आमेन। प्रभु छिकपिं सकसित आशिष बियादी। सुभाय्। जय मसीह।